akpan ñkpọ. Akụre eti Ikwo eyen, abiet enyịn etịbe mmọ. Ekpe Okon akan owo ama. Ikọ inua mi edi nso? Utịn usenubọk Efịk, anam ñkpọ ata enyene iwụk. Ọbọñ, ebekpo odot fi nte ñwọ odot ekọmọ. Eyen ntiañ ntiañ ñkuoñ ñkuoñ. Eyen ikpọ ikpọ mme eka. Awap eba itiaita, ọbụsi eyen Eburutu. Akụre ọfọñ esịn ntañ inịm. Akparawa abiom mbakara. Ñko mfiom odoro owo ama. Idaha fo akaña iye idomo. Abasi Otu eyen mbọ. Ñko mfiom Abasi Otu nte ete. Sụñsụñ akparawa, imaha editịm, ikaha. Ete editịm ọfọn ke usen akpan ñkpọ ndinam. Ẹkot Efịk Eburutu nditọ ata Ibom Enọ. Ata Ibom Enọ obot mmọ uwak ekese. Tọ ke edere tutu ke usụk. Idịb amana Abatịm, enye amana Efịk. Enyene eti ñkpọ itre ke idaresịt. Esịt ke eti ñkpọ emi. Uñwana Efịk ke efre ekondo. Inua akịp usua ye ubiat ñkpọ. Eyen Okon Efiom odoro ubon. Edidem nnyịn odot se Ọbọñ obonde. Eyen mfụk imam, asana edet inua, ata ediye eyen Okon Abasi. Akụre eti Ikwo eyen, abiet enyịn etịbe mmọ. Ekpe Okon akan owo. Ikọ inua mi edi nso? Ndem Efịk ẹsesek. Anansa Ikañ Obutọñ, Anantigha Enwañ, Ekpenyọñ, Ekpe esek ebịk mbufo odoro ke ebekpo. Kpan enyọñ emem akpa ke unam mbiak biak. Nnyịn ke ibeñe idem ndinọ Efiom Ukwa, mbọk ikọ inọ nte itịñ ikọ nnyịn, mbọk. This scholarship scheme by Award America, they have also awarded 10 scholarship covering tuition and upkeep. Do not The Akpabuyo Nurses Association. Calabar Odukpani Bakassi Akpabuyo Nurses Association, COBANA. Mmọ ẹdimen añwa ẹnyene idaha emi. Mmọ ẹma ẹkụre, Etịm Efiom Royal House Calabar ẹmọñ ẹmen añwa ẹnyene ñko. Calabar Odukpani Bakassi Akpabuyo Nurses Association, your time starts now. COBANA. Ẹsaña. Edieke ọwọñọrede enyịn ese edem, oyokụt nditọeka ye nditọete nnyịn ẹwak, ẹwọrọ ẹdi ọkwọk udịm. Edieke ẹkade ndinek unek nte ẹyomde ndinek, ọwọrọ nnyịn idinyọñ ke mi ke ñkanika 8. Mbọk, mmekpe mbufo eti eti, ẹma ẹdisịm ẹtomo Amasi, ẹnek unek ẹbe, mbak mbon efen ẹditomo Amasi, mbak Amasi ekeme ndinyọñ ñkọduọk odudu. Mbọk, yak ikûbiat ini, ke mme owo ke ẹwawak ke edem anade ẹtomo Amasi. Mbọk, Mbiabo Ancestral Home, Ancestral House, mmọ ẹdiana, mbọk ẹsọsọp ẹnek unek. Mbia Amasi Catholic Roman, emi ẹkotde Order of the Knights of Saint Mulumba. Mmọ ẹdi nditomo Amasi. Mbiabo ẹma ẹbebe, mmọ ẹmọñ ẹtomo Amasi. Order of the Knights of Saint Mulumba. Mmọ emi ọkwọk udịm. Ẹsọsọñọ. Mbọk ẹneñe ẹbe, ẹneñe ẹbe, ẹneñe ẹbe, ẹneñe ẹbe. Ku iwu, ini idụhe aba, ini idụhe aba. Ẹsọsọñọ. Ẹsọsọñọ. Up next is the Knights of Saint Mulumba. Emi ẹkotde Lions, ñka mmọ 404 Nigeria. Ẹsọsọñọ. Ñka Lions International. Ẹsọsọñọ. Lionism! Lionism! Ẹsọsọñọ. Mbọk ẹneñe ẹbe, ẹneñe ẹbe, ke mmọdiọñọ nte Amasi editie ke otu mbufo. Okpọt. Okpokoro Otu Mesembe, mbọk yak inam wap, koro ini iniwa aba. Okpokoro tọñ ẹdiana do, Ekpo Abasi Royal House. Okpokoro tọñ ẹdiana do, Ekpo Abasi Royal House. Cobham. Mbọk ẹneñe ẹsaña ẹbe o, ẹsaña ẹbe wap. Mbọk ẹneñe ẹsaña ẹbe o, ẹsaña ẹbe wap. Ẹsọsọñọ, Okpokoro Otu Mesembe. Ẹsaña ye Ebonko. Ẹsaña ye Ebonko. Ye mme idem eken. Ye mme idem eken. Ẹwọrọ ẹdi nditomo Amasi. Now, traditional display. Traditional display. Okpokoro Otu Mesembe. Mmokụt mi kpọt mmọ mi, His Royal Highness Otu, His Royal Highness Otu Efa Otu. Mmokụt mmọ Efa Otu. Mmokụt mmọ mi. Government Traditional Council. Ndien ñkụt ana owo efen do. Okpokoro Otu Mesembe. Okpokoro Otu Mesembe. Ẹsọsọñọ Otu Mesembe, Okpokoro Otu Mesembe. Otu Mesembe, enye edi emi edide ata eyen ke ufọk oro. Emi ẹwọrọ ẹdi ye mme mbre mmọ. Is because we are laced with extreme splendor and beauty. For the African Mothers Initiative. Amen. Kakara mbọrọ ikpọ ubọrọ nọ. Idua Royal House, se mmọ do. Se mmọ do. Eye ọsọñ. Amen. Iman itọ ete. Nte ẹtomode Amasi ke ebekpo. Mbọk. Ntiero. Ntiero ere. Mmọ ke tubo mpaña. Ewe eti eti emi ewọrọde edi oro Ọbọñ. Nditọ eka, ian Ọbọñ. Nditọ eka, edian ukot, edian idem. Ekwa edo. Eyọ ndem. Ete. Eyọ ndem. Ete, sọsọñọ. Nditọ eka ini mbọk ekwa, sọsọñọ. Nditọ eka ini mbọk ekwak ebe, ekwak ebe, enek ebe ke eyoko fo owo idem. Ekwak ebe, ekwak ebe, enek ebe ke eyoko fo owo idem. Mbon emi edade ke edem ina ye uduak didie. Se enye odo, se enye odo. Mbọk esaña Obutọñ. Eyi akakaha. Se enye odo. Eyi akakaha. Se enye odo, se enye odo, se enye odo. Imikụt ufọk Ekpe edi emọ. Edi ntre, edi ntre. Efen iduhe ekeme ibọhọ ke Edidem Ekpo Okon Abasi Otu. Ekpo Edem Ekpo Efiom diọk esaña ye ukwa iban o. Ekpo Edem Ekpo. Edieke mûdiaha uyuọ mọ ye nkọri ifre. Ifre. Edem edo, edem se enye odo. Ndima nditọ ete ini ewerere ikem emi mbọsi. Iman iman isọñ Efịk emi eka nnyịn mma Senator Princess Dame. Yo! Mbon iban isọñ Efịk, Efịk duen Efịk di. Se nte mmọ ẹwọrọde, mmọ ẹniọñ, mmọ ẹkoñ, mmọ ẹye. Se enye odo, ayo! Kpere ke iso Amasi nte ubom Paye. Emi chairman Odukpani adade mmọ usụñ. Chairman Odukpani adade mmọ usụñ. Ndima nditọ ete, se enye eke ami do nnyịn, nditọ Odukpani, nte ewọrọde, ediye, ediye, edi nditomo Amasi ke Ebekpo. Ayo, nnyịn ediọñọ ite enye emi edide ada ukara nnyịn, nnyịn ikotde enye inem Prince Otu is an autochthonous son. Edinam emi ediọñọ ete ke Odukpani Local Government. Member dem. Se enye odo, se enye odo, se enye odo. Odukpani emenam, awa enyene ye. Nditọ eka nnyịn, nditọ eka nnyịn ifiọkde nte Efịk Professionals. Emọ, Boysin Sembo, representing Calabar Municipality. Professional is an assemblage of distinct Efịk. So, if you are Aruba Genkaro, emi kpọn nditọ eka nnyịn eken. Emi, a convergent utomo tietie, sons and daughters on the cultural dictates of the kingdom. Isọsọñọ Efịk Professionals. Imikụt mme mbre uwak ke se mfịn. Ebe etuana nsa ikañ Obutọñ. Ayo! Ẹkot obio emi obio uñwana. Ntre ekedi. Akpabuyo emenam ke etuak imikụt ufọk ekpri akata. Esịt ke adat Efịk ye eti ñkpọ mmọ. Esịt ke ayat mme unam ikọt. Ọyọhọ ition. Thank you very much, Akpabuyo. Esaña ye nnabọ. Esaña ye nnabọ. And pull out the plug for today. In no distant time, we'll pay audience. In no distant time, we'll pay audience for today. In no distant time, we'll pay audience to the right scholar, a well-read father, the king on the throne of the Efik King, the king on the throne of the Efik Kingdom, a king laced with splendor of Calabar, natural ruler, treaty king, defender of the Christian faith, and grand patriarch of the Efik Kingdom. Amen. Ndima nditọete, mme ufọk ye mme ñka ewọrọde edi editomo Amasi ke Ebekpo. Edi edi ye ñkpọ. I personally am not talking on behalf of the governor now. You to improve the support. You to improve the support. It assures me that this governor of this state, I want Oye, oye, ye ba Efịk. Sọñọ nda, ima ọnọde, kpukpru owo eda enyịn ekụt. Ñkpọ oro ñkopde, ete senator, nyom mme ntak fo inọ fi afo ọñwọñ, esịn uñwọñ fo ọnyọñ. Edieke oyomde ñkpọ oto owo emi odude etie, ọñwọñọde ndidụk nnyịn ubọk ke usụñ ntaha. Enye onyụñ esịn idem anam mmekụt kpukpru se itịbede. Enye onyụñ esịn idem anam mmekụt kpukpru se itịbede. Anam mbọk yak kpukpru, anam mbọk yak kpukpru nnyịn ima inyọñ. Chief Engineer Ntufam Idịm we Ikpeme, emi edide Coordinating Chairman we Ikpeme, emi edide Coordinating Chairman. His Eminence, the Obong of Calabar, of the occasion. A very Merry Christmas and prosperous New Year. Thank you. Pastor Barrister Nnamdi Mfon. Ubọñ enye ke enyọñ isọñ. Homage. Yak ñkpọ emi aka iso. Yak enye odu ke nsọñ idem. Yak uforo odu. Yak thanksgiving. Declare it open, I mean closed. Amen. Mma, sọsọñọ ke akamade ọnọde nnyịn. Mbọk nnyịn nditi ñwan asia. Two. Two. No. Please, let's all smile. Today is a joyous day.